Grüß dich, Morgen. Ja. Ja, aber Österreicher sind komplett so. Dankeschön. Marsch! Marsch! Morgen! Morgen! Alfred! Morgen! Noch einmal! Morgen! Hoi, Morgen! Hoi, hoi! Wir leben noch! Wir leben noch! Wir leben noch! Hallo! Morgen! Hey, Morgen, Hoschbach. Hey! Jetzt kommen die Rechte. Hallo. Oh, jetzt guck mal. Ah, die schwenken jetzt um neu. Hoi, hier ist der. Oh, der Mähdrescher ist ja geil. Steampunk-mäßig. Ja, das ist echt geil. Ja? Ja, das war aber ja, mega, ist echt der Hammer. Hammer. Hoi! Ah, August! Hoi! Ah, Rick, hallo! Absolut, sofort, machen wir gleich. Als Erschter. Schulterbereich hier. Ist gut, das kennen wir gar nicht mehr. Oh, ist der Paul. Entschuldigung. Das wird gleich im Rudolf seiner, oder? Wow. Hallo. Daheim? Warst du überhaupt daheim? Halb 5. Halb 5? Habe ich die Pause sein? Cool, das ist jetzt brutal viel, ne? Das ist geil. Ich finde halt die Diesel, da wird Diesel noch mit Liebe verbrannt. 5 Meter weg, wie der nicht ist. Brutal, ja. Wie das Bulldog sind. Hast du schon Los gekauft? Hast du schon Los gekauft? Es kann ja nicht schlimmer kommen, oder? Ich kann ja bloß die zwei Sachen. Hoi! Mehr kann i heute. Am besten beides. Hey, ja. Schon lange nicht mehr gesehen. Aber das ist doch mal wieder mal aus der Schnur. Aber wenn du mir jetzt im Weg stehst, das hast du jetzt gut gemacht. Jetzt hast du mir pädagogisch und auf harte Weise. Ja. Wenn es auch sonst noch gut funktionieren würde. Was haben wir denn für Filmmaterial? Das Ganze? Das Ganze, ja. Ja. Ah, die Bulldog. Morgen kann man auf sein. Macht doch einem Feuerwehrmann nichts, oder? Ah, ja. Das ist schon schlimmer, oder? In der dicke Kittel. Das stimmt, ja. Klimatisiert natürlich. Ja, klimatisiert. Itta. Yeah. Wieder am falschen Platz gespart. Seid ihr schon fertig? Ist schon durch?